Аьр бир ырувдынъ оьзининъ тамгасы бар. Сонынъ уьшин, мине, бизим оьрклерде коьп сынтаслар бар, туьрли-туьрли тамгалар ман. Ол энди баьри де бизди коьрсетеди. Мине мынавы найман, мине бу кыпшак, мине бу, не деп, канълы деп, суьйтип коьрсетеди. Ама мине бу тамга, мине бу тамга бизди баьримизди де бирлестиреди. Ол бизим халкымызга ат берген ханнынъ тамгасы, Ногай тамгасы. Сол Ногайдынъ тамгасы бизим баьримизди де бирлестиреди. Биз тамга ман юретаган халк, бизде аьр биримизде тамгамыз бар, аьр биримизде. Ама баьримизге де ортак тамга мине бу тамга. Сонынъ уьшин мунынъ маьнеси бек терен деп ойлайман.